An me bedo MP me Ajuri. Tye akuro dong kara kwongere keken i dwe me 5. Pe obino bedo gin ayot, pien wan odok i lek tyen aryo. Me acel obedo i nindo 15, me aryo en te bedo tinni i nindo 70. Ento gin Obaŋa oyubo piri, akan rii, akan galle, akan jami ŋolle iye, pwod tuno ŋo? Boti. So, tinni Obaŋa oye ni position me MP me Ajuri bin bot Jalameso Fred. An acuŋ i te party me UPC, Capa Ciŋ. Daŋ omio atye dwoko pwoc adwoŋ olobakino bot members me UPC ducu aduca i Laŋo alutu, i Uganda alutu, pi support, pi lego, pi tam ame imia wunu, ame omio ogamo position me MP me Ajuri i bot NRM, te dwogo bot UPC. Omio namba me UPC members me parliament omedde oko naka i 12. Man odonyo i record. Dano ame wan oreto-ni obedo ŋat ame onwoŋo ogacakino, obedo i pon, ame putu pe yot. I kare ame awoto me wot cuŋ, jo te kobba ni, "Yin ayina-ni daŋ itwero? Itwero lonno?" Jo otemo dwoko cwinya cen, ento an atye tic kede jiri ame nwoŋere i buk a Jekaria, cura mere 4, tyeŋ 6 naka i 8, ame kobo ni, "Jalameso, mom pi tekoni, mom pi giri moro, ento pi teko Obaŋa." En aye omio wan tin onwoŋo position me MP me Ajuri. Man doŋ jo gen ŋo? An atye akobbi lwak me Ajuri, medde wunu i genna wunu ni abino delivering kit ame acikere kede, pien an enno, an abedo ŋat ame ŋeo jami ame gudo kwo atedero, pien an daŋ abedo kom i level a pipiny bala atedero, pe atiŋere malo. Jo obedo moyo ŋa an abedo, jo a onwoŋo pe ŋea doŋ pwod pe doŋ obino ŋea, ento ocako doŋ ŋeya doŋ tinni-ni. Pien an atamo ni abed kara ŋo? I level a piny. Wek Obaŋa en atiŋa ŋo? Malo.